Psalm number 90-na hi khatvei ka sim tau ahile, tuni ka sim kit ding in ka nuam a. I châng tel ding uh chu ahi pua hilele, sapte'n responsive reading a ti sek u, a kidawngtu a sim kha sim kit dingin practice a lei ding uh ka nuam a. Psalm number 90-na, châng 1 kipat in 17 chan um ahi. Zia hi kisa hi ding uh. Page 781-na nuai ahi. Psalm number 90, châng 1 kipat ah châng 17 tiang ahi. Tunin nu lamte'n, numei lamte'n châng 1-na hung sim unlang, pawsalte hawn Bible chawitu hawn châng 2-na hung sim ing ka tin uh, tichun châng 17-na i tun thak ua leh le hung sim khawm dingin kisa hi ding uh. Tunin nu lamte'n ei vak sim piak pan le chun, pha ne, châng 1-na in numei lamte'n, Nang chu sun zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh, khawvel leh leilung la siam man le, kumtuang ah kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Mihingte hi leivui la chansak kit a, mihingte haw, hung kile kit un, la ti hen. Nang â dingin kum 1000 hile, zani tum gual bep ahi, jan ven khat gual bep ahi. Amau chu la pian mang a, jan ah mang gual bep ahiu. Zingkâl ah hampa hung seldok tawhbang mai ahiu in, zingkâl ah no dipdep in a hung dawndok in, nitâk lam ah tuai in a vuai ngal sek hi. La lungnatna ah hi mangthai in ka um un, la thangtawna chu mang in ka um ui. Ka man theilonau la man ah kikoi hen, a gûk ah ka gitlonateu chu la mêlvâk in la koi ta ngal a. Ka damsung niteu le la lungnatna mangthai ta'n, ka damsung kumteu hile thakhat in a hung vei sek hi. Ka damsung niteu hi kum 70 ahi, hâtna ziakin kum 80 le ahi thei hi. A sawtna chule sepgimna leh buaina bep ahi. A vei pai in, keimau le ka vei mang tau hi. La lungnatna thil hithei zia he, la lau um gual tak ah la lungnatna la sak dan hi kua a hem ngai u sek. Tichun, ka damsung niteu tiam dan ei hil inla, pilna lungthim ka nei khawlaw hil theina ding un. Aw Lalpa, hung kile kit tan, bangchan a hem la lungnat ding, la suakte hi ka thua tan. Zingkâl in la ngilneina chun ei hi tai inla, ka damsung zosiau ah ka lim aw, ka kipâk theina ding un. Lei sukgentheina nizat leh thil phalo ka tuak kum sung tawh kiguan in ei kipâksak tan. La thilbawlte la suakte kiang ah tâklang inla, la hâtna lopi tak chule a chateu kiang ah tâklang in. Sim khawm diu le. Lalpa i Pathian doisakna chu i chung un um henla, i khut nasepteu chu maljawl in um henla, ahi, i khut nasepteu chu maljawl in um zing ta hen. Bible châng thiangtho tak mai sim khawm chu pan chan chin malei sawmpi ka hen la. I chennau khawvel tan ka gen taksa gual a khan, John four lam a khun, Pa ginlalte in mai lam a khun mithi a um hi ti hethiam in a um a. Hun dang program pi tak neilo hile hin chu, bang hem ti i va uap ah i va chiapi theina khop ah i Christian chanpite ahiu ti i he. Hilele tuni hi, i bik poimaw ma ma zing programte haw hi ziakin amau le hethiam ding ua inzak um a. Pathian in zia gual a hun pha ei haw ei pi ua, ziate chu tung ta lele, hun program mang thei um ahi. Pathian phatna ziak ahi ti hemil pua hi tin u. Zia Bible châng hi a châng châng leh i sim sek ding un, ei ka doi ziak ah vak sim khawm ahi. Tu zingkal i thupi ding ua ka doi chu, tak ah i thupi kit ta mai ni mai a, Lalpa ngâkte chu basam pua'n au, ti hi. Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak piak ah um in basam pua'n au, ti hi. Tuni thupi ding un ka doi a, zia na ding ah a panpitu ding ah chun Bible chang Isai bung 40, sauteu vak sim i ding uh zia tak ah hin, Isai bung 40, chang 28 a kipat ah hin 31 tiang hi sim le hin uh ka nuam a, pêk 940 na nuai ahi. Isai bung 40, chang 28 a kipat a 31 tiang, a pêk ah chun pêk 940 na nuai ahi. Bible thu pêk 940 na nuai ahi. Isai bung 40, chang 28 a kipat a 31 tiang. Chang 28 a kipat a 31 tiang a ging in vak sim khawm kit i ve, zia le sim diu le. He kha lo la hem, a la he kha nai lo la hem? Lalpa chu kumtuang Pathian ahi'n, kawlmawng tiang siamtu chu ahi. Ama chu chau ngai lo leh chawl ngai lo, chawl ngai lo ahi. A thil hetthiamna chu suidaw ding gual ahi puai. Thachaute chu hâtna a pia'n, mi hâtlote a suhat hi. Khangdawna lai nasan a chawl un, a chau tha thei un, khanglaite chule hung sawlsam in, ti in a. Himaleh, Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak piak ah um in, mupi gual in a tha un leng sâng intiu in, tai intiu in, maleh chawl pua'n au, lam zawt zawt maleu le basam diak pua'n au. Keima'n sim kit ding ka, he kha lo la hem, a la he kha nai lo la hem? Lalpa chu kumtuang Pathian ahi'n, kawlmawng tiang siamtu chu ahi. Ama chu chau ngai lo leh chawl ngai lo ahi. A thil hetthiamna chu suidaw ding gual ahi puai. Thachaute chu hâtna a pia'n, mi hâtlote a suhat hi. Khangdawna lai nasan a chawl un, a chau tha thei un, khanglaite chule hung sawlsam in, kilik in au. Himaleh, Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak piak ah um in, mupi gual in a tha un leng sâng intiu in, tai intiu in, maleh chawl pua'n au, lam zawt zawt maleu le basam diak pua'n au. I Bible chang sim thâknau chu thiam thei dingin pan i chan chu tan malei sawm piak ta inla. Kum 2019 a hung bei a, kum 2020 Pathian hepina tawh i lut to ta a. Va ngaitua leu chun uh, kum 2019 pen kha bang gual ah i mat zo uh ahi em ti hi kidong le hin uh, ni 365 hial i mat zo uh ahina chu, minute 10 sung ah gen zo thei le tampi ki um ding ahi. Kum 2019 kha maw, ka puai tu bangma le he ta puai, ti a mang zote ki tam mai thei ahi. Ahiloleh kei chu zia gual chun ka la um a, zia gual chu ka la tuak a i ti ding uh tampi tak mai a nei le ki um mai thei ahi. Hinle tu zingkal hun hi i va gel lo ding uh ka doi chu, kum 2019 i hun mat sau kha va ngaitua hitin uh. I mihing hina dawl uh chu, mihing hina dawl ah i la bawl kha khâk uh, i la gen kha khâk uh, i la ngaitua kha khâk uh ka ti chu, utlo sa sa, phalo sa sa a, i la bawl kha khâk uh, i la tun kha khâk uh, i la hi kha khâkte haw zosia kha va gel lo kit hitin uh. Ziate haw chu Pathian âng ah hung dok in, kum 2020 ahi chu, kum 2020 ahi chu, zia gual ah chu hi kha khâk a hoilo lam hilo ah, a pha lam maw, a pha lam a le la bawl kha khâk uh gen ni kum tho dingin ka taksan a. Ziaziak ah chun, kum 2020 sung ahi chu, ka la hi kha khâk kitite kha a pha lam ah gen dingin siap gua, bawl gua, um gua hitiu ti hi a masapen ah ka hung chial nopna ahi. A ziak chu mihingte khatvei khan ka gen ta, hun sim dan i nei u, second in i sim u, a minute in i sim u, a dâlkâl in i sim u, a ni in i sim u, maw, a chawlkâl in i sim u, a tha in i sim u, a kum in i sim u, ziana chun a kum khat chu bei ahi tai. Zia kum khat i mat zaw pen uh kha vak siam phat thei bangma nei um talo i hiu. Pathian a kipuang dingte i hiu a, zia kum khat i mat zaw sung ua i la bawl khâk uh a hoilote haw zosia kha le tu kum ah hin bawl thak lena ni kum a kha chu siam thak hi diak talo ding ahi. Zia gual chu mihingte hinkhua ahi ziakin, i hinna ding ua, i damna ding ua, lei chung ah i damna ding ua kum khat mang zo i hi tau ti i hetmil lo ding ahi. Zan nitâk in mithi a um hi ti i he. Ama chule kum thak, kum 2020 chu vak kai ham ham leh ut tho ding ahi. Ama bep hilo a suapite, a kochuampi ten le ut ma ma ding ahiu. Pura zia gual kisiam tawh i vak mang malam thei leh ti haw kha ngaituana nei ma ma mai thei. Hilele Pathian lemguat tung chu aman pêl theilo, mihingte'n kipêl theilo ahi ziak ah chun, hun mat dante haw ni kum ah le, en hitin, tu kum in le i ngaitua thak hitin. I la sep kha khâk, i la bawl kha khâkte haw zosia kha a phalam ah gen, a phalam ah etton, a phalam ah mite'n etton thei ding i bawl kha khâk, i bawl mawng, i tup mawngte haw hileh ka nuam ma ma zing ahi. Ni kum ah chu siam thak ngai, bawl thak ngai tampi ken le ka nei a, nang un le nei kha ngei ngei ding la hiu. Tu kum ah hin chu siam thak ngai, bawl thak ngai um lo dingin tuni ni khat i matnau kipat ah hin kisingsa hitiu ti hi ka hung chialnopna masa chu ahi. Dan ah i Bible châng simnau khan, ka damsung niteu chu kum 70 ahi. Hatna ziakin kum 80 le thei. Ahinla a sawtna chu sepgimna leh lungzinna mai ahi, a ti. A ban a gen chomna chun, ka damsung niteu tiamdan ei hil in la, pilna lungthim ka nei khawlaw hial theina ding un, a ti. Damsung ni tiamdan thiam. Suapite, kuate ahi diam damsung ni tiamdan thiam chu? Nisin ah Lalpa'n ei umpi zing, ei nusia ngailo ka hi ti kihe a, Lalpa tawh kiton zing hinkhua mangte chu damsung ni tiamdan thiamte ahiu ahi. Kum 2019 mang zo tate khan, kum 70 dam ding le hin kum 68, kum 69 um e, ti a i sim to thei chu. Ahiloleh kum 70 chu ni 365 chu i vak pun ahileh ni 25500 vel bep um ahi ti i gen sek ua i he a. Ni 25500 te haw lak ah chu 365 i pailo kit ngai tai chu. Tawm phut zing, tawm phut zing ahi. Ziaziak ah chun damsung nite tiamdan thiam ah, pilna lungthim, Pathian doi gual in kuama ding chu doi um ma ma zing ahi. I Bible in ei gen a, nutsia ding tampi ei gen a, hin thak ei hin ding dante haw le Bible châng le dan ah khan le nungak Lalnei le a hung gen a, i he. Chun hun pantu Bible châng gente haw khan le tamtak mai Pathian pâk ding ahi dante haw le i he, i ngai tau. Tuni ka vak gen kit nuam chu, i Bible châng sim nai tuna ka vak gen kit nuam chu, i hin un le, i thi un le, Lalpa a i hiu ti hi kihet le hin ka nuam ma ma zing ahi. I thi un le, i hin un le Pathian min lopina dingin i um ding uh ahi ti hi ka hung chialnopna chu ahi. I Bible châng simnau Isai bung 40 na ah chun ei gen chian ma ma zing a, Lalpa ngâkte chu a hâtnau sukthak ah um in, sukthak, siam thak piak ah um in, sukthak piak ah um in, basam pua'n a, Lalpa ngâkte basam lo ding a ti leh, suapite, ni kum ah khan hât zo lo i kisaknauteu bang le um intin, thiamlo la kichanna dingte haw le um intin, ni kum ah chun helo la kisaknate haw le tampi tak mai um mai thei ahi. Tinglo la kisaknate haw le um ding ahi. Zo lo la kisakna le tamtak mai um mai thei ahi. Ahinla tu kum ah hin suapite, Lalpa ngâk hitin uh, Lalpa tawh kiton le hin uh, i hatnateu siam thak a um in, basam lo ding, lungawi ding, tinglo i kisaknate haw zosia kha le Lalpa tawh chia khawm, um khawm i hi ahi chun, ting, bukim, kipak zo hi thei ding i hiu ahi ti hi tu zingkal hun i hetsa hileh a vel vel i het ding deu ka sa ma ma zing ahi. Lalpa i ngak ahi chun, i hatlonate haw zosia le hatna chang ding ahi. Nikum ah chun eimau khawhetna i khawsak ziak ua, eimau khawhetna dan dan leh eimau thahatna dan dan haw i toi ziak ua, i sep ziak ua, i bawl ziak ua ting zo lo, hat zo lo, ahiloleh bang bang hem i kisaknate haw zosia kha paithai tun un, nusia tun un, aw ziate kha keima leh keima ka la kipan a, Lalpa, ti ama ka ngak lo ziak, ama ka ko lo ziak ahi ti geldok thak in, tukum ah hin chu Lalpa, nangma tawh kiton zing, nangma'n lei umpi zing, nangma'n ka hatnate ei siam thak piak ah, basam lo bukim ah ei siam thei la hi, ziaziak ah chun nangma nusia lo dingin, ti in thupukna decision khat thak lai lei nop ka nuam ma ma zing ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi. Eima hatna, eima khawhetna kipuisak lo in, Lalpa kipuisak le hin, Lalpa kipuisak le hin, ama ngak zo le hin, eihaw lawipi hi i kinawm ngal ngal u leh pauchap man lo ta mai. Mi, Pathian mite haw chun a buai ua leh a sep ding ua tam leh a pauchap hun sung kha a susa u ahi. Ama maw, mak ahi chu, eihaw khawhetna dan ah chu thil hi theilo ahi. Hilele Pathian matchâkte haw, Pathian a kinga zote haw chu a buai chan u khan a pauchap hun u kha a susa u ahi. Mak ma ma zing chu ahi. Hilele Pathian in a kithuapi a, a zo ahi. Bangziak? Lalpa ngakte chu basam pua'n au, a ti chu. Zia chu um ahi ziak ah chun i hetmil lo ding uh poimaw ma ma zing chu, Lalpa tawh kiton zing in poimaw ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Eihaw lawi i kingaituana ah hin, khanglai te le, nute le pate le, naupangte le, eimau khawhetna dan, eimau doi dan ah chia ziang guat hi a tam ma ma zing. Zia gualte chu i Bible in warning, ti chu vauna bang leh a la nei kha ngai ahi. Ningkum lam khan ka la gen kha ta, i le vak sim kit leng, i Bible châng in Jakob bung lina khun kichian tak mai in ei gen piak ahi. Jakob bung lina hin kichian tak mai ei gen piak chu bang a hem i ti ahileh, hitin a ti ziak a, Jakob bung 4 châng 13 ah kipat a hin 17 tiang i sim ahileh, a zing a ding ah kiuansakte vauhilna, a top ziang ah i Bible in, zing a ding bep hilo, tukum a ding ah kiuansak bangzat i um a leh ei he. Zing a ding kiuansakte le Pathian in a vauhil ahileh, tukum a ding ah i kiuansak uh chun Pathian in bang gual in ei vauhil diam? Hung sim ing ka. Jakob bung 4 châng 13 pat 17 tiang ah chun, tu'hin nang uh tuni a hem, zing a hem, zia khawpi ah chun va chia in, kum khat va châm i tiu in, sumkawlve'n lawkna va mu i tiu tite haw, zing leh bang a hung um diam ti la he puau hi. La hinnau chu bang a hem, sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit ziang gual mai la hiu hi. Tichun, Lalpa'n, lem a sak leh dam hitiu in, zia hi a hem, zia kha a hem bawl hitiu, la ti zawk diu ahi. La chaponau chu la suang zaw a, zia gual kisuanna zosia chu a pha puai. Tichun, kuale thilpha bawl ding he ngal ah, bawl diak lo chu gitlona bawl ahi, a ti chu. Suapite, i Bible châng tu ka vak simna chun, Pathian in kum 2020 ei langkai ahileh, ka hi ti ding, ka kha ti ding ti ziang ah a la gen mut mut bangzat i um diam? Ei langkai ahileh, ei langkaipa'n lem a sak leh ti um lo, ei langkai ahileh ka chu ti ding, ka kha ti ding, zia kha ka bawl ding ti ziang bangzat i um em? Zia chu kiuansakna, kiletsakna ahi ti i Bible in a gen a, zia chu Pathian in a doi puai a ti chu. Lalpa'n lem a sak leh kum 2020 ei langkai ah, lem a sak lam ahi chun zia gual chun bawl ing ka, zia gual chun bawl guang ka, ti kha ei uh Khristian piangthakchate um ding dan ahi. Zia tak ah ka simna Jakob bung lina hi chu i hetsau le he background le ka la gen kha ngai ta. Zia zik hun lai a hin Rom khua chu business hoi ma ma ziang mun ahi. Lam lian zosia Rom a lut ahi ti thuthang i ti diam ah, zia hun lai kha ahi, zia hun lai kha zia bu hi zik ahi. Khristian tam tak maite haw chun a Khristian hinau kha hemil khop in sumkawlvei ding, sum leh pai mu ding a la hawl tâk ziak un zia gual vauhilna hi a la um ahi. Sumkawlvei chu a sia ka ti puai, a sia hilo hial ahi. Ahinla Pathian hemil zen ah, Pathian a masapen a koi lo ah, a sumkawlvei pen kha masa koi tâk ziak ah khan a hoi puai tina ahi. Pathian in zia chu a doi lo ahi. Zia kha chun ahi, zia gual a hin a vau ding chu, zing ah thil hung tung ding bang ahi le he pua, la hinnau chu sûmpi chomcha hung kilang ah mang kit zing gual mai bep la hiu ei ti ahi. Ziaziak ah chun damsung ni tiam dan thiam ah Lalpa ngâk chu a ngai ahi. Kei hinna hi bangma ahi pua, ziaziak ah chun Lalpa ka ngâk ahi chun basam lo ding ka hi. Kei hinna hi bangma ahi pua, ziaziak ah chun Lalpa ka ngâk ahi chun ka hâtnate chu siam thak ah um intin zo ding ka hi, ti chu i hetmil lo ding. Lalpa ngâk ding chu a poimaw ma ma zing ahi. Thilpha i bawl theina ding uh kum khat liam mang ta, chia mang ta ahi. Suapite, thilpha bawl chimchâk puai tiu. Kum 2019 sung ah khan thilpha bawl ut kit le chin le la bawl thei ding chance um talo ahi. Tukum 2020 a hin la bawl thei deu ahi. Ziaziak ah chun zia kum hi le hung bei ding, tuni ni khat a hung kipan ah a ni chu awl awl a bei to bei to intin hung bei kit ding ahi. Zia sung ah chun Lalpa ngâk in thilpha bawl hi ti. Thilpha bawl chu bang a hem? Thilpha bawl ding he a bawl lote chule gitlona hi nalai. Thilphalo va bawl zing kha le gitlona hi nalai, i Bible in a gen ahi ziakin, tu zingkal hin ngaitua thak i tin, kingaitua thak i tin. Pathian chu, i Lalpau chu kumtuang Pathian, kawlmong tiang siamtu ama ahi, ti i Bible in ei gen piak a. Pathian ah i kingak uh hi chun chau lo ding a ziak chu i Bible in a gen, ama chu chau ngailo leh chawl ngailo ahi a ti chu. Pathian chu chau ngailo, chawl ngailo Pathian ahi ziakin i ngâk ding uh ahi. La basap ni, la hâtlo ni, la gilkial, la dangchâk ni leh Lalpa chu ngâk inla, Lalpa